अज्ज मैं फिर डोगरी दे इस मैसेज विच तुंʼदा स्वागत करना वां। ते मैं तुसां गी अज्ज इक बड़ी ही अच्छी गल्ल दस्सना चाह्न्ना वां। ओह् गल्ल एह् वे कि तुस जानदे ओ कि अज्ज सारे लोक ने जेह्ड़े ओह् बीमारी कन्नै बड़े ही परेशान ने, जां आखा दे आं कि झुलसा दे ने, जां बड़ी ज्यादा परेशानियां बिच ने। दस्सना चाह्न्नां कि बीमारी जेह्ड़ी ऐ ओह् तुसां गी नाश करन आंदी ऐ। बीमारी जेह्ड़ी ऐ ओह् इक दुष्ट बी लेई के आंदा वे। ते अस केईं बारी सोचने आं कि एह् बीमारी थां अस किस तरह निकली सकिए, जां उसी आखिए कि आजाद होई जाग। ते मैं अज्ज तुसां गी दस्सना चाह्न्ना वां कि जेह्ड़ी बीमारी ऐ ओह् तुहाड़े पैसे गी, जां बीमारी जेह्ड़ी ऐ ओह् तुहाड़े घर कलेश, बीमारी जेह्ड़ी ऐ ओह् तुहाड़े घर परेशानी ले के आंदी ऐ। मैं तुसां गी दस्सना चाह्न्नां कि इक छोटा जेहा बच्चा पिछले दिनां च काफी बीमार होई गेआ ते ओह्दी मां-प्यो ने बड़ा पैसा बी उसदे उप्पर खर्च करी ओड़ेआ, लेकिन ओह् बीमारी जेह्ड़ी ऐ फ्ही ओह्दे कोलों नेईं गेई ऐ। ते मैं दस्सना चाह्न्नां कि बीमारी तुंʼदा पैसा, जिन्ना बी तुस मेहनत कन्नै कमाए दा ऐ, उसदे नाल अपने घर बिच जोड़ेआ दा ऐ, ते ओह् बीमारी जेह्ड़ी ऐ ओह् खाई ओड़दी ऐ, जां बीमारी जेह्ड़ी ऐ ओह् अपने कश उसी लेई लैंदी ऐ। लेकिन मैं तुसें गी दस्सना चाह्न्नां कि बीमारी दा इक इलाज बी है। ओह् इलाज ऐ इक्को ही करी सकदा वे जिन्ने असां गी बनाया ऐ। ओह्दा नां प्रभु यीशु ऐ। जो प्रभु यीशु जेह्ड़ा अज्ज थां 2000 साल पैह्लां इस दुनिया उप्पर आए ते उन्ने मानवां वास्ते अपना जेह्ड़ा खून जेह्ड़ा ओह् बहाई ओड़ेआ। ओह्दे कोड़े खाने कन्नै अस चंगे होई गे। उन्ने साढ़े लेई न्योड़े खादे, कोड़े खादे और साढ़े वास्ते दुख चुक्केआ। मैं दस्सना चाह्न्नां कि इक औरत ही, उसी बी बीमारी लग्गी दी ही, 12 साल तों ओह् रोगी सी। ते उसी बी पता चलेआ कि इक दिन यीशु मसीह इस जगह तों जावा दा ऐ। ते उन्ने उसी आखेआ, "मैं अज्ज इक निर्णय, इक अपनी जिंदगी च सोचांगी।" और उट्ठी, प्रभु यीशु कोल गेई ते इʼयां लिखेआ दा कि ओह्दा पल्ला जेह्ड़ा जां ओह्दा कपड़ा जेह्ड़ा पकड़ी के चंगी होई गेई। अज्ज तुसी बी चंगे होई सकदे हो। अज्ज तुंʼदे घर च बी बीमारियां, परेशानियां, कलेश, दुख, चिंताएं जेह्ड़ियां ओह् जाई सकदियां ने। ते बीमारी दा इलाज जेह्ड़ा ऐ, दुनिया उत्ते बहुत सारे लोग पैसा खर्च करा दे ने, सब कुछ करा दे ने, लेकिन नेईं होवा दा। ते अज्ज अगर तुस विश्वास कन्नै, बड़े ही इक ईमान कन्नै, जिसी असी आखने आं, अगर तुस ओह्दे कोल आवो ते ओह् तुसां गी अज्ज चंगा करना चांह्दा ऐ। आओ अपनी बीमारियां तों, आओ अपने कलेशां तों, आओ अपनी तन्हाइयां जां परेशानियां कोलों अज्ज तुस मुक्त होई जाओ। ते जे तुस मुक्त होना चांह्दे हो ते मैं तुंʼदे वास्ते प्रार्थना करना चाह्न्नां। प्रभु यीशु मसीह, एह् मैसेज जेह्ड़ा सुना दे ने, एह् अज्ज वचन जेह्ड़ा सुना दे ने, प्रभु, मैं प्रार्थना करना, अगर कोई बीमार ऐ ते ओनू छू ले, उसी चंगा करी ओड़ प्रभु जी। केईं बीमारियां दे विच जरूर ओह् अपने जीवन च दुखी ऐ, परेशान ऐ। प्रभु यीशु मसीह, अज्ज मैं प्रार्थना करना कि तू उसी चंगा करी ओड़ और तेरा नां ओह्दे जीवन दे विच महिमा पाए। ते अज्ज अगर तुस मेरे कन्नै प्रार्थना करा दे ओ ते प्रभु यीशु मसीह दे नां दे विच मंगने आं। आमीन, आमीन। ते मैं तुसां गी आखांगा कि तुस बी अपने घर प्रार्थना करो और प्रभु यीशु मसीह तुसां गी चंगा करगा। और मैं विश्वास करना कि इस बीमारी कोलों तुस मुक्त होई गए हो और ओह् तुहाड़े जीवन च अद्भुत करेगा। प्रभु यीशु मसीह इस मैसेज दे द्वारा तुसां गी मती-मती आशीष दे। अगर तुंʼदा कोई प्रेयर रिक्वेस्ट जां प्रेयर पॉइंट जिसी असी आखने, ओह् ऐ, तुस असां गी कमेंट बॉक्स विच लिखी ओड़ो ते अस ते साढ़ी टीम तुंʼदे कन्नै जां तुंʼदे वास्ते प्रार्थना करेगी। प्रभु तुसां गी मती-मती आशीष दे।